Suqkiil kik'ux. Re're' suqkiil qak'ux chi junchel qak'ux chu'nchel i qaanma. Dios taq aweh, jaaw, hat taq aj k'amol. Xayeew ak'ux taq chi ayu' xojchalik pa rib'ihnaal Academia de Lenguas Mayas, Juan Morán i qak'ul qaq'ee' ar reh mayijinik chipaam i k'amb'ehil reh Junta Directiva nqaq'or pan kaxlan q'orik. Re're' qaguía espiritual, tesorero reh Junta Directiva. Naqapahqanik chi nariq'ajiik wo' ayu' jenaj ceremonia o jenaj mayijinik nqaq'or, maje'? Ru'um noq chi ajwal wach chi re' i laj mayijinik wach pa riwii' qamaam qak'een, chi ma'xta risahchiik wach, maje'? Xqaaj naq hoj ayu' wilkeeb' ta naq taq k'ijolaq, q'ahxoqaq, ma' xa ta keh taqe ajaab'ees, maamb'ees, k'eenb'ees, qeh naq chi qunchelaal ye'jik laj keh taqe ak'un ixq'un, rikab' taqe kok' taq, ku k'ahchi' kimehrjik je' rikab' i k'isa ak'un wili, maje'? Ru'um aj re' korman chi naqak'amam cho loq reh chi jaruuj q'iij keht'aliim pan kik'isinaal, maje'? Ru'um aj re', ajwal wach, rib'ihnaal Loq' laj Poqomchi' Molaab' Academia de Lenguas Mayas, nariq'orom ntioxej taq aweh ruuk' i ak'ulariik xa'n taq yu'naak. Yu'naak wilkooj chiwach ajiib' tijaax. K'aleen taq maam, k'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw. Nqayeew jenaj suqkiil ak'ux taq pa rib'ihnaal qamolaab' chi riij qaq'orb'al, chi riij qawii' reh chi ma'xta risahchiik. Je' rikab' xuq'or i jaaw i k'amol b'eeh, qakoksaj taq qiib' rikab' pan qatinamiit. Hoj hat-taq ho'oom yu'na, chipaam chik nuwahaab' hat chik taq oxlaj, hat chik i maaman taq reh chi nakoksam taq awiib' taq. Je' wo' chik, makanaa' awiib' taq, naponik taq pan academia, nakaab' taq ayuq'iij cho, naqoq taq je' aj chulaheel taq. Yu'na chi nawal tijaax chik wach. Tijaax, chi riij tijaax naqawa'riik, nik' walik nimaal i qayu'njik, i qak'axkilal pan qapaat, pan qaye'aab'. Re're' naqapahqaam chi naqach'ii' tinamit, je' ware' pan qapaat, re' pan pach pan qatijolal ma' nqatik'iraaj ta, lichik cho qayu'njik, cho qapahqaam reh qajaaw chi eloq ta naq pan uxlab'al. Jenaj chik naqa'nam, peet naqatioxeem taqe yuuq' ixkaab'. Pa rikab' naqapahqaam keh taqe maam ti't je' ruxi'ooj chik, kiyeew cho qakowiil ansil wach qanaah, re're' naqapahqaam. Chi riij re' naqayuq'eem taqe polinaq chi nawaal. Re're' naqak'utum naht taqe k'axliil, re' ju'jun chi nawaal reh chi chi riij ha' ma' ta wan najtir i qab'eeh. Entonces, ka'kab' qeh qaju'junaal, ka'kab' nawaal nqajlaaj, je' re' ponik qojponik juninaq. Je' re' ponik nqa'n, nqayeew taq ak'ux, nqayeew suqkiil ak'ux taq, ma' ta naq xa re' yu'na naqak'ulum. Naqa'nam wo' qatijiniik, naqatijem qiib' chi qunchelaal. Je' re' nqa'n chik cho, nqamol qiib' hoj qak'atool, nqayeew qano'jb'al on nqayeew qakapeb'al reh chi qaju'junaal naqatijem qiib' pan qakamaj. Je' rikab' pa' qojpoon mayijineel, naqamolom cho qasohk', naqamolom cho riij qatrago reh chi ma' eta nkaaj cho muq'al pa' qojpoon cho. Je' re' tijinik nqa'n ar. Najt chik pa' wilik yuuq' ixkaab', pues, naqatiq'aab' rehtalil. Rikab' wilik taqe cruz pan taq b'eeh, pues, naqatiq'aab' chi kipaat, nqakoj cho laaw, holohik chi nkahnik reh chi ta risahchiik jaruuj q'iij saqom i qab'anooj, nakeht'aliim taqe k'ijolaq chajariik qa'n. Re' xa re' ti re' njala'eej aweh taq haaw. I maam Ángel. Niq'or taq aweh, ma' Ángel. Wi' nchel loq k'ijol noq xqanab'ej qawach pan qacholoniik, pan qatijiniik chi riij qaq'orb'al Poqomchi', xqatz'ihb'aj, qakowej riij taqe nak' xuktik i peet tz'uyb'al pan Poqomchi'. Aj re' ma' Ángel, qakamanej chiwach i Padre Marcelo, qatoq'aa' runab'jik qawii' qaq'orb'al maj ar jarub' ta chik curso ma' xqak'ul chi riij i qawii' hoj aj Poqomchi'. Chi riij quhtz'ub'nik, chi riij taqe yuuq' ixkaab', chi riij taqe loq' laj ab'aj, chi riij taqe loq' laj saq riij yuuq' ixkaab', xojq'orik, xojtijinik. Wilik wo' k'amal qab'eeh nkiraq chi riij, taqe k'amal qab'eeh padre kiyeew wo' qawii', wilik wo' ma'xtaj. Wilik xa nk'ulik kiij, wilik xa je' taqe aj amanel sinik nkib'an nik'eeh, xa kajamam kiib', xa ma'xta ruwii' kikamaj. Niq'or taq aweh hat-taq maam, hat-taq anciano, qayeew taq riloq'il qawii' qak'achariik maj ayu' xojasjik. Ayu' chi kikahnik taqe jarub' qamaam qak'een wilkeeb'. Re' taqe kik'ul loq, je' rikab' nqaq'or religión católica, evangélica, chi jariik re're', xa kojooj, xa minooj. K'oloq taq pan ak'ux, re're' ma' qasb'al ta, ma' qaq'orb'al ta, ma' qak'achariik ta wo', ma' re' ta wo' qawa' qahaa', ma' re' ta wo' kiq'orb'al kino'jb'al qamaam qak'een, ha' wilik taqe i nimanik nqab'an. Qojooj ar maj ru'um chi nponik na chi qawach, ru'um re' qojooj. Rik'ax na qak'ux qojooj. Re' riwii', re' rib'ehel, re' qamixa, re' raam na qawa' qahaa' re' wili. Porque ayu' wilik i wi'k, ayu' wilik i ha', ayu' wilik k'achariik, ayu' wilik chu'nchel taq was nuchaaq' maam k'een. Re' yuuq' k'ixkaab' chu'nchel chi jariik nqil ayu', wilik nakojiik chi yuuq' ab'iix, kinaq', chi jariik. Re' wili, re' wili. Ayu' naqapahqaaj. Qamaam qati't xi'ooj wach yuuq' k'ixkaab', re' wili q'iij re' jalb'al xaq chee', jalb'al xaq loq'laj taq yuuq' k'ixkaab' nkijal kiso', nki taqe qamaam ki'ak' b'ik. Re' wili jalb'al, tikb'al reh loq'laj ab'iix, reh loq'laj kinaq', reh loq'laj k'uum q'ooq', chi jariik ma' nkikoj qamaam qati't reh loq'laj kiwa', reh loq'laj kihaa'. Y hat-taq martoom wo' wilkaat taqe, hat-taq anciano, wilik taq awaamna, wilik taq ak'achariik, wilik taq aloq'il, wilik taq awa'riik, wilik taq ana'oj. Jale'ej reh i mama Ángel, re' saqom wach riq'orb'al awuuk' taq. Yu'na wilkooj, iqal kab'iij ma' qeht'al taj taq maam k'een. K'oloq pan qak'ux re' hoj, je' rikab' xiq'or, naniq'ahsam ncédula, nki. Korik reh? Naniq'ahsam. Maj cho hoj ti' ik'aal chiwach loq'laj ak'al. Naqa'nam ti' t'us qawa', t'us qahaa', chi jariik ta naqaraqam, jale' ajaaw xib'an. Ik'ik qeh. Ponik i q'iij xinooj xib'an kuxlik wach. Ma' nkahnik, ma' nkahnik chi pan q'equm i qak'uun qixq'uun. Ma' nkahnik pan suhtuun i awak'uun, awixq'uun, awii', amaam, atoox, awixmak'al. Ha' anwoq i tik, ha' anwoq i iwik, ha' anwoq i k'acharik, aturtaaj wo'. Maj ta k'eh ayu'. Korik wach k'ayb'al wilkeeb', maj nqaaj wo' wach qanooj qalajeeb', nqaaj wo' wach qawa' qahaa'. K'een pe chaloq. Ho', ju'junaal wilik quuk' i chi jariik nqaaj pan qak'achariik, pan qawii'. Je' re' jama' Ángel, y je' re' taq anciano, nq'ahsaj taq chawach ak' k'amal b'eeh nijelow nk'ixel, jama' Arnoldo. Ak' nijelow nk'ixel, jama' Ricardo, re're' xq'ahsaj kamanik chiwach i ha' xk'ulb'ilaq. Re're' xik'ulwik reh, jale' keh xkituus chiwach i wilkooj awuuk' taq, y je' re' noq ma' nqakanaa' ta qiib', iqal kab'iij ma' re' ma' wilkooj chik, wilkaat taq i hat, i hat taq chik naatijem rooq i loq'laj kamanik wili, kuuk' taq awak'uun, kuuk' taq awixq'uun. Je' re' taq aju'junaal, la familia Gamarro, bienvenidos. Se pueden acercar, porque si queremos pedir algo, pues hagámoslo con fe. Gracias por acompañarnos. Este es el centro de nuestra vida. Este es el centro de toda necesidad que nosotros necesitamos en nuestra vida. Nos falta trabajo. A veces en la vida no hay mucha estabilidad. A veces en el camino encontramos tropiezos. A veces en el trabajo encontramos trabajo, pero se nos surgen problemas y luego nos echan del trabajo, entonces no somos estables. Pero este es el momento. Ustedes trajeron una pequeña ofrenda. Esa pequeña ofrenda, pues, es la que conecte la vida de ustedes con sus necesidades. Nosotros como seres humanos tenemos un sinfín de necesidades, pero si no hacemos esto, vamos a quedar esperando, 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 esperando y nunca va a llegar. Wi ma' nqa'n i wili taq tuut jaaw, uyunik, uyunik nb'an, uyunik, uyunik, iqal i kab'iij, ma'xta wilik. Xb'anaat wo' qilom wach, taam qilom wach. Xojpahqanik ruuk' i loq'laj teew k'uxik, suut mayuul, ruuk' i loq'laj Ajaaw taxaaj i wach ak'al, re' Jareq, re' ntik'iraaj risuqkiilal, ne' wo' chik nqapahqaaj ruman iqal i kab'iij. Suqkiil k'uxliis taq aweh, aju'junaal taq k'amal b'eeh aj Tamahun, k'aw niq'or i ma' Ángel, ma' ku re' ta xqanab'eej qawach, pan k'ala' chaloq q'iij chayeew nqa'n. Xojwuktik wo' hoj pan komonil, xa re' la' xojkahnik wo' nak'isiin oq wach b'eeh ru'um taqe k'axkilal qareej, ru'um taqe pandemia, ru'um taqe chi jariik, pero nqab'an jama' k'ulik ayu', re' ma' Ángel saqum chiwach. Bueno, rajlal haab', rajlal haab' nk'ul i qamolaab' Poqomchi', re' academia. Ayu', ayu', ayu'. Wilkooj ayu', porque re' wo' re' rikamaj qamolaab', ruksjiik wach i loq'laj qawii', ruksjiik wach i loq'laj qaloq'il. Aj k'amal b'eeh, maam, qak'am taq qab'eeh. Ho', qak'am taq b'eeh. Ho', qatij taq kib'eeh qas qachaaq'. Korik, nimanik wo' ayu' pan iglesia, rajlal q'iij wilkooj, o rajlal xamana wilkooj ar, rajlal domingo. Qayuuq' qak'ixkaab' xepunik. Pero ha' wach nyu'j chaloq qawa' qahaa' re' yuuq' k'ixkaab', o re' taqe chee' k'ahaam, manlik wach naq rik'am taqe loq'laj teew k'uxik, suut mayuul reh chi nikiyew ritumaal qawa' qahaa'. Je' re' suqkiil k'uxliis aweh taq, jama' ma' Wan, pues tij q'iij wo' qatoq'aam chaloq kamanik wich'iil, Ricardo, Maurilio, wilkeeb' ayu', y jam Arnoldo, taqe aj kamanoom wilkeeb' ayu', k'ahchi' kitijim, k'ahchi' kitahq'eem. Re' taq aj kamanoom chi je' taq chaloq awiib', ma' nwaaj ta re' elik nab'anam taq je, ma' chi, porque okik nab'anam taq chupaam i loq'laj k'acharik, re' hoj kanaa' naq qakanaam i k'acharik, re' hat taq okik nab'anam taq, re' hat naye'em ak'ux taq. Ho', re' wili ruwa' ruha' i loq'laj k'acharik, ruwa' ruha' i loq'laj qanimanik qakojb'al. Ma' nikoj ta rumahk iglesia, ma' nikoj ta rumahk iglesia evangélica, católica, ma' chi, pues, re' nq'or taq aweh xa minooj. Re' wili ma' ta q'orb'al hin tz'ihmb'aj ku'um taqe nimal qas qachaaq' aj nahoj sik'oj chi hoj chi kiwach chiriij qawii'. Ar nk'utunik chi xa minooj qeh. Rikab' jeno' awa' ajaaw xa minooj aweh, ma' q'e' ta nak'ax wach, pero ne kimin aweh, ne' wo' hoj i nak'ux chuq'un, pero chuq'un chiriij ninooj suq'un, je' re' qak'ux. Nim Ajaaw chi qanaah, qachop taq qak'ux, qachop taq qaab'. Tiyoox aweh taq. Re' naq taq reje' wach taq qachaaq', aj Tamahun, re' taq wach qachaaq' aj Santa Cruz, aj Tactic, aj San Cristóbal, kunchelaal, pues, loq'b'ik qak'ux noq ti qak'ux taq chi kaxilak, tikan taq ayu', tiyoox taq aweh xatk'ulik taq chiwach i loq' laj q'iij wili, rikab' q'iij reh i Wayeb', reh rikuxiik i haab' pan ajlanb'al q'iij mayab'. Ru'um aj re' noq qojkan ayu', tuslik chik wach i q'iij, ma' je', ew xb'aan i pajwil, ma' je'? Yu'naak ayu', qal tokoom chik tinamit. Je' re' noq tiyoox taq aweh noq xanimaj taq loq i yuq'unik wili, qojkan ayu' chi suq qak'ux. Re' wili qeh hoj noq rikanaa' taqe qamaam, qeh hoj noq rikanaa' taqe qak'een, ma' ta wach nenq'atik chi qawach chi nenqa'n i wili, qeh hoj i wili. Ru'um aj re' noq, ntiyoox taq aweh taq. K'aleen aweh haaw q'o'sb'al cho q'iij. Ayu' wilkooj chachii', ayu' wilkooj chawach. Loq' laj chee', loq' laj k'ajam, loq' laj suut, loq' laj mayuh. Qojto'b'eej cho maam, qojto'b'eej cho k'een, loq' laj q'iij, loq' laj saqom, loq' laj teew, loq' laj k'uxik, loq' laj suut, loq' laj mayuh. Chab'iraj taq aweh, chaloq taq loq pan q'oq'il. Loq' awich' nimej taq, loq' awich' q'opoj, loq' awich' q'opoj haaw. Loq' aq'omej taq, rixmat al chee', rixmat al k'ajam, i k'ojnik taq haaw. Qab'an aweh haaw, ko wil wo', ko wil. Chi qapahqaam kuy, ka'kuy, oxkuy chachii' chawach, chi qapahqaam meraab' toqaab' tohkik k'acharik saqom. Naqapur, naqaxin. El segundo día, según el calendario maya, según el calendario Chol Hab', el conteo, la manera correspondiente, según la correspondiente a un mes, según el calendario. Chak'uhtaaj qeh q'iij, chak'uhtaaj qeh q'iij maam, chak'uhtaaj qeh qixiim, chak'uhtaaj qeh qakinaq', chak'uhtaaj qawa' qahaa', chak'uhtaaj qeh loq' i tijiik qanaa'. Ayu' taq suqkiil ak'ux, ayu' pan tinamit Tamahul, ayu' kamnaq pan provincial Junxib' Molaab', Molaab' Payaq Chee' reh Paxil. Suqkiil k'uxliis aweh.